Ӟечбуресь! Дыр вуиз шаерысь иворъёсын тодматскыны. Студиын Татьяна Трофимова. Кутскыны чектӥсько валтӥсез бордысен. Удмуртие ковидлэн витетӥ тулкымез, омикрон, вуиз. Эмчиос пусъё, со вить поллы ӵалякгес палаське но капчигес ортче. 188 классъёс пӧлысь 33-ез ворсамын. Дистант амалэ выжтэмын быдэс школа. Таӵе югдур туннэлы Якшур-Бӧдья ёросын. Ижын пӧечи тылпу кысӥсьёс ӝегатэмын. Воргоронъёс арлыдоосты штрафъёсын кышкатыса, тылпу кысон тӥрлык басьтыны косылӥзы. Удмуртиысь кылбурчи Олег Поскрёбышев сярысь фильм дасяны малпало Кез ёросын. Уж быдэстӥськоз Президент фондысь утэм грант сётонэн. Коронавирусэн черлан 635 выль учыр пар шараямын туннэ уйнунал куспын Удмуртиын. Сизьым но ӝыны сюрслы лэсьтэм тестъёс пӧлысь котькуд 12-етӥез ковидэ шарая. Ковид-центръёсы туннэ 90 адями вуттэмын. Отын эмъяськись 113 пациентъёслэсь тазалыксэс врачъёс секыт шуыса дунъяло. Куинь адями улонысь кошкиз, ваньзы воргоронъёс. Соослы 69, 71 но 81 арес вал. Туннэлы бадӟым люкетэз коронавирусэн висисьёс, соос ньыль сюрс пала луо, поликлиникаосын эмъясько. Одӥг школа, 33 классъёс но нылпи садъёс, куать группаос ворсамын Якшур-Бӧдья ёросын. Таӵе лыдпусъёс сётӥзы администрациысь калыкез дышетонъя ёзэтын туннэ. Висись пиналъёс тросгес луо. Ортчем арня пумын быдэс элькунын 250 классъёс ковидлы луыса, 89-эз ОРВИен сэрен ворсамын вал. Дистант амалъя дышетскизы ньыль школаос. Ты меня слышишь, Маша? Так, ребятки, камеры включите все. Лерочка, доброе утро, проснулась. Вита, камера появилась, молодцы какие. Так, ещё кого у нас нет? Якшур-Бӧдья школа кылем арняысен дистант амалъя дышетонэ выжтэмын. Татын нуналлы быдэ тросгес но тросгес пиналъёс висьыны кутско. Вордӥськонэ куинь класс карантинэ выжтэмын вал, пуксёнэ витез. Нош покчиарняе ини 35 пӧлысь 21 классэз карантинэ келязы. Одӥген, одӥген классъёсысь висисьёс кошкыны кутскылӥзы, мынам но бен пиналъёсы висисьёсыз вань. Но али состояниезы умой, тӥни уроке одӥгез гинэ ӧз поты. На сегодняшний день закрыто 21 класс на карантин, в связи с чем принято решение руководителям уйти на дистанционный формат обучения по тем классам, где нет карантина. И обязательная обработка с приглашением специализированной организации. Висёнъя югдур умой ӧвӧл, шуыны луоз, огъя ёросын но. Туннэлы 188 классъёс пӧлысь 33-яз карантин ялэмын. Нылпи садъёсын куать группаос ворсамын. Такого сильного роста, именно вот скачка с понедельника, нет, такого нет, не было. Все меры, в принципе, предпринимаются руководителями образовательных организаций, как входной контроль, термометрия, обработка помещений по графику, дезобработка рук. Всё это соблюдается, и обязательно идёт входной контроль и недопущение с признаками респираторных заболеваний в помещении учреждения образовательной. Живот сейчас стоишь, тоже болит животик? Да? А голова? Туннэлы Якшур-Бӧдья ёросын 337 пиналъёслы ОРВИ, нош 43-езлы ковид диагнозъёс пуктэмын. После новогодних праздников было затишье, и буквально с понедельника начался рост. Симптомы классические ОРВИ — это повышение температуры тела, насморк, слабость, першение в горле, сухой кашель. Сейчас очень сложно разграничить, либо это коронавирусная инфекция, либо грипп, либо просто банальная ОРЗ, но в этом нам помогает сдача анализа на ковид. Висись пиналъёс тросгес луо быдэс элькунын но. Ортчем арня пумын шаерамы 250 классъёс ковидлы луыса, 89-эз ОРВИен сэрен ворсамын вал. Дистант амалъя дышетскизы ньыль школаос. Легче две целых одну седьмую прибавить одну целую шесть седьмых. Так, почему ты так думаешь, Родион? Потому что в этих смешанных числах одинаковый знаменатель. Нош Якшур-Бӧдья школаын туж оско, арня шорысен ини соос азьвыл радлыкъя дышетскозы шуыса. Всё равно синмысь синмы учкыса, пиналъёсты адӟыса, ведь валаськод ини, пинал вала, уг-а вала, солы юрттоно-а яке ӧвӧл-а, татын кытын ке звукез но мешать тылэгес, ну и ваньзэсты сразу адӟем но потэ. Син улын пукыкузы ведь, ваньзы шоры сразу учкиськод, адӟиськод. Нош Якшур-Бӧдья школае пуктэт кутэмын луоз пуксёнэ, но эмчиос пусъё: югдур матысь арняосы уз тупатскы. Дорамы коронавируслэн омикрон штаммез вуэмын, нош со туж паласькись. Соин тулыспаллэн кутсконаз черламъёс эшшо но тросгес луыны быгатозы. Лиана Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Нош куазь та дыре коммунальной службаослы шутэтскыны сётэ. Матысь нуналъёсы лымы тросэн уз усьы, оскыто синоптикъёс. Но утялтэмын ӧвӧл на азьвыл усем но бадӟым гурезьёсы люкаськем лымы. Соин автомашина кузёосты одно ик урамъёсты сузян радлыкен тодматскыны куро. Кыӵе урамъёсы но ку утялтозы лымыез, тодыны луоз кар администрацилэн вотэс бамысьтыз. Соин ӵош коммунальной службалы юрттыны пото ас мылкыдчиос. Волонтёръёс мер юрт котыръёсты лымылэсь тазато. Таиз радэ волонтёръёс, со элькун министръёс но ведомствоослэн кивалтӥсьёссы мер тазалыкъя центр котырез утялтӥзы. Татчы нуналлы быдэ шутэтскон нуналъёсы но сюлэсь ятыр адями коронавируслэсь прививка пуктыны лыктэ. Вераны кулэ, тол субботникъёс ортчытъяны ӵектонэн потӥз элькунлэн тӧроез. Нимысьтыз саклык валамон мерлыко объектъёслы, эмъяськонниослы, школаослы, нылпи садъёслы. Ас мылкыдчиослэн ужзы шӧдскымон юрттэт луэ сюрес службаослы но, туннэ соос кужмоятэм амалъя тыршо. Максимальное количество техники задействовано на дорогах, поэтому на сегодняшний день остановки в городе Ижевске общественного транспорта не было допущено по республиканским дорогам. За эту неделю перекрытия тоже автомобильных дорог не было. Нош субботникъёсы ас мылкыдчиос котькуд шутэтскон нуналъёсы поталозы, уж тырмыт. Соин бордазы вань мылкыд карисьёсты возьмало, лымы утялтон тӥрлык шедьтом шуыса оскыто. Ижкарын пӧечи тылпу кысӥсьёс ӝегатэмын. Куинь воргоронъёс трос этажъем юртъёсын улӥсь арлыдоос доры вуылыса тылпу кысон тӥрлык басьтыны косылӥзы. Пӧяса валэктылӥзы: выль катъя огнетушительёс котькуд улонниын луыны кулэ. Кышкатӥзы но эскеронъёсын но штрафъёсын. Нош тылпу кысон тӥрлыкез трос поллы йылэтэм дунын соослэсь басьтыны ӵектӥзы. Туннэлы тодмо ни, куать арлыдоос мошенникъёслы оскизы но огнетушительёсэз басьтӥзы. Но следовательёс пусъё: пӧям муртъёс тросгес луыны быгатозы. Таӵе амалъя катэз тӥям понна воргоронъёс 10 арозь пытсэт сьӧры сюрыны быгатозы. Туэ арысен шаерам улӥсьёс тырем вытъёсъя берыктӥськись коньдонзэс капчиятэм амалъя басьтыны быгатозы. Табере декларация сётытэк куриськонэз кун услугаосъя вотэс бам пыр келяны луэ. Тодэ вайытӥзы туннэ вытъёсъя службаын. Но данные граждане обязаны иметь личный кабинет налогоплательщика для физических лиц. Они, войдя в этот сервис, в личный кабинет налогоплательщика для физических лиц, могут увидеть сформированное налоговым органом уведомление о том, что он может получить в упрощённом порядке данный вычет. Хочу также обратить внимание, что эти уведомления налоговым органам будут рассылаться с 1 марта по 20 марта, а потом в последующем уже в течение 20 дней после получения сообщения от соответствующих банков. Туэсен ик улонни, музъем кесэг яке сад-бакчаысь юрт 1 миллион манетлэсь ичигес дунын вузамын ке, со понна декларация сётоно ӧвӧл. Таӵе куронъёс вузам автомашиная но, солэн дуныз 250 сюрслэсь ичигес ке. Мерлыко контракт пыр юрттэт сётон азьланьтэмын луоз. Чакламъёсъя, туэ выплатаос басьтыны быгатозы уксёлы шугъяськись кык но ӝыны сюрс семьяос. Висъям коньдонлэн быдӟалаез 311 миллион манет. Тодады вайытом, мерлыко контрактъя юрттэт 2019-тӥ арысен сётӥське. Туэ 67 куриськон кутэмын ни. Со пӧлысь 36-ез уж утчанэн герӟаськемын, 12-ез — ужбергатон ӧрез азинтонэн, нош кыкез заявление дорысь возёсъёслы, ЛПХ-лы юрттэт басьтонэн. Пусъём на, доразы пудо вордӥсьёс но бакча емыш будэтӥсьёс мерлыко контрактъя уксё кылем арысен элькун тӧролэн ӵектэмезъя басьтыны кутскизы. Но юрттэтлы вазиськемъёс одно ик самозанятоесь шуыса пусйиськемын луыны кулэ. Туэ та ӧръя юрттэт сётыны 20 миллион манет чакламын. 13 миллион манет пала оглом дунъям ӵектосъёсынызы пырисько Кез ёросын улӥсьёс «Инициативное бюджетирование» программае. Администрациын пусъё: берло аръёсы калык капчиен пыриське ӵошен быдэстоно ужъёсы. Соин туэ дэмлан ӵектонъёсылэн лыдзы котькулэсь трос, соос 14. Тужгес дуноосыз пӧлын Тамара Тихоновалэсь нимзэ нуллӥсь спорт огъетэ куасъёс басьтон, пыдын ветлон сюресъёс лэсьтон. Ёрос кивалтӥсьёс верало: ӵапак «Инициативное бюджетирование» программа калыклэсь тужгес но бадӟым кулэяськонъёссэ шарая. Кузьма ёзэт потэ кык проектэн, Степанёнский ёзэт, со куинь проектэн потэ, отын кулэ школа автобуслы гараж лэсьто, соос пыриськизы, машина басьтыны пыриськизы и сюрес лэсьтыны. А Сосновоборский ёзэт, со потӥз ремонт кровли, липет лэсьтонэн. Со тӥни каждый со проектэ пыриськемын адямиос, и туж али пӧрме вот со уж, туж ӟеч али мынэ. Но Кез ёросын улӥсьёсын ӵектэм проектъёс пӧлын бадӟым люкетэз со нылпиослы чаклам шудон интыос луо. Таӵе ӵектосэн вить интывылъёс пото. Шаерысь ваньмаз 523 лыдӟиськонниослы туэ выль книгаос вуозы. Юрттэт чакламын «Культура» йӧскалык ӵектосъя. Вераны кулэ, та уж кӧня ке аръёс ӵоже мынэ ни. Мием кылсярысь, 21 сюрс котыр выль книгаос, энциклопедиос, кыллюкамъёс вуизы. Соос пӧлын вал адӟыны быгатӥсьтэм яке ляб адӟисьёслы чаклам бичетъёс но. Пусйымон, лыдӟиськонни ӝажыос вылэ кема возьмам книгаос, Россиын но кунгож сьӧр туала авторъёслэн пӧртэм вожвылъяськонъёсын вормем ужъёссы вуо. Нош йӧскалык лыдӟиськонниын, кагаз книгаосын тодматскем сяна, луонлык кылдытэмын ньыль электрон библиотекаосын но ужаны. Чеберлыко литература сяна, отчы пӧртэм удысъёсъя учебникъёс но монографиос люкамын. Удмуртиысь калык кылбурчи Олег Поскрёбышев сярысь фильм дасяны малпало Кез ёросын. Уж быдэстӥськоз Президент фондысь утэм грант чотын. Ӵектоссы со «Олег Поскрёбышев. Вдали от больших городов» нимаське, туж бадӟым. Фильм сяна, татын кылбурчилэн тусыныз граффити, вордӥськем гуртаз буре ваён инты но трос мукетсэ лэсьтыны чакламын. Самой дуноез ми понна экспонат, кудӥз татын возьматэмын, со ас киыныз гожтэм поэмаез, нимаське со «Здравствуй, Анна». Со ачиз сётӥз милем тае, куке музей усьтӥськиз, со аръёсы ас киыныз ачиз ветлыса сётӥз та поэмаез. Кезысь шаертодонъя музейын Олег Поскрёбышевен герӟаськем котькуд экспонатсэс туж дуно арбериез сямен утё. Татын бадӟым инты висъямын ёросазы вордӥськем но калык кылбурчиозь будэм улосчизылы. Потэм книгаосыз, весь ваньмыз соос потэмын 27. Соос пӧлысь сизьымез Москвалэн поттэмын вал издательствоосын. Ми турттӥмы, тыршимы люканы музее вань солэсь потэм книгаоссэ. Музейын ужасьёс пусъё: берло аръёсы егитъёс туж ӧжыт тунсыкъясько вордӥськем интызылэн историеныз, дано адямиосынызы. Нош со туж тунсыко но данъяськымон. Олег Поскрёбышев Бани гуртын вордӥськемын, ӵапак со пыр Сибыр сюреслэн люкетэз ортчиз. Каторгае келям муртъёс татын мунчое пыро вал, валэкто музейын. Крестьян семьяысь. Солэн куинь сестраосыз вал на. Атаез вал образованный, нырысетӥ мировой война дыръя со пленэ шедьылӥз атаез, и отын со дышетскиз, ну, бен дышетӥз животноводствоез, кыӵе ке но сельскохозяйственный ужъёсты нуонэз. Нош анаез Олег Алексеевичлэн туж кырӟась, туж верась вал. Со грамотаез уг тод вал. Олег Алексеевич уже дышетӥз ни мамазэ грамоталы. Тунсыко тодон-валанъёсты пиналъёс дорозь вуттон вылысь Президентлэн грантэзъя фондаз «Олег Поскрёбышев. Вдали от больших городов» ӵектоссэс келязы, вормизы. Вераны кулэ, Кез ёросын 2020-тӥ арысен ини грантъёсын туж пайдаё ужало. Мы участвуем в каждой заявочной кампании Фонда президентских грантов. Мы не пропускаем ни одну заявочную кампанию, и все заявки у нас бывают выигрышные. На сегодняшний день уже в нашей копилке четыре проекта Фонда президентских грантов. Они все, ну, были до полумиллионов рублей. Вормем грантъёссы пӧлын кибашлы юрттэм ӵектэм «Ремесленный стартап», «Триал марафон», Быдӟым ожлы сӥзем ӵектос но со улсын «Марьино поле» спектакль. Этот спектакль у нас в рамках проекта был показан 18 раз, и он с большим успехом, в общем-то, прошёл вот так вот по нашему Кезскому району, оставил очень такие прямо трогательные, прям до глубины души отзывы. Азьланяз но трос уж вите. Ӵапак та нуналъёсы Олег Поскрёбышевъя ӵектоссэ солэн пыӵатонъя люкаськылӥзы. Проектъя татын дано кылбурчи сярысь бадӟым фильм дасяны, солэн тусыныз граффити, вордӥськем гуртаз буре ваён инты, нош пиналъёсын эскерон уж нуыны чакламын. Елена Плотникова, Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Таӵе иворъёс дасязы тӥ понна удмурт редакциысь журналистъёс. Выльёсыныз тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.